Ingélé vient bien sûr du mot geler. Ingélé, c'est gelé complètement. I gèle à pierre finde ch' matin. Ouh. Il gèle à pierre fendre. Le 22 janvier, à la Saint-Vincent, on peut dire : À Saint-Vincent, tout gèle et tout find. L'hiver arprind ou s' casse les dints. À la Saint-Vincent, l'hiver meurt ou reprend. Ête ingélé, c'est être frigorifié. Ingélé, oui, c'est quelqu'un qui a froid, quelqu'un qui est glacé, hein. Je suis ingélé. Les trois monts à l'est de Boulogne avaient chacun un surnom. Le mont Lambert, l'Éventé, Herquelingue, le Pelé, et Quéhen, l'Ingélé. Oh, je suis ingélé aujourd'hui. Oh, je suis ingélé. Oh, je suis ingélé aujourd'hui. Je suis macaille de froid. On ajoute quelquefois aussi ici, je suis macaille ingélé. Hein, donc j'ai froid et je suis glacé. Je suis macaille ingélé de tout partout. Alors là, on a vraiment froid, là, hein. Ça, ça se dit assez régulièrement, ça. Moi, je suis macaille gelé, puis le gars, il tremble, hein. Macaille de froid. Hein, on dit macaille de froid, c'est envahi par le froid, en fin de compte. Ça doit être ça, envahi par le froid. Macaille gelé de tout partout. Oh, ce matin, je réchauffe pas, j'ai les pieds ingélés. Oh, j'ai les pieds ingélés. Oh, ils sont morts. Alors, ça peut être l'ensemble, hein, je suis ingélé, mais on peut dire aussi j'ai mes pieds tout ingélés. Hein, ou ben, j'ai gratté, j'ai mis mes mains dans l'iau, mes mains ils sont tout ingélés. Hein, une seule partie du corps qui peut être ingélée en fonction du froid. Ouais. C'est glacé, en fin de compte, hein, j'ai mes mains toutes glacées, hein. J'ai le piquette, j'ai les mains tout ingélées. Oh, j'ai le piquette, hein. J'ai les mains tout ingélées. Ouais, bah guette, je suis ingélé, guette ben le chifernaille que je vais choper. Je suis gelé, je vais sûrement attraper un gros rhume. Oui, ben ça, je suis ingélé. Sûr, je vais piquer un chifernaille. J'ai les rognons ingélés aujourd'hui. Pouh. Je suis transi de froid. J'ai les rognons ingélés. Oh. Hein, remonte tin fu, là, on est ingélé. Arfais du fu, on est tout ingélé. Si t'es ingélé, viens. Viens te mettre devant le fu avec mi, là. Ah, ça ira mieux après. T'es ingélé ? On va te mettre dans le fu, va te récauffer. Hein, paraît que la planète, alle récauffe, et puis, bah, mi, je suis toujours ingélé. Donc, il y a quelque chose qui va pas. Planète, alle récauffe, oui, c'est pas bien. Mais mi, je suis tout ingélé, va comprendre, ti. Ferme le porte, on est ingélé, là. Ferme le porte, on va être ingélé. C'est l'histoire d'un livreur de charbon qui sonne à la porte de Madame Gournay. Alors, Madame Gournay, os voulez des sacs de carbon ? Oui, ben sûr, min fiu, te m'in mettras deux, parce qu'i fait gramint froid, je suis tout ingélé. Ouais, bah, te f'ros mieux de camucher tes poriaux. Autrement, i vont s'ingéler, guette ben. Tu devrais recouvrir tes poireaux pour qu'ils ne gèlent pas. Ça, te f'ros mieux de camucher tes poriaux, hein, i vont s'ingéler. Le seigle et l'orge, cha n'ingèle mie pindant l'hiver. Le seigle et l'orge sont deux plantes qui ne gèlent pas pendant l'hiver. Pour se moquer de quelqu'un qui est trop vêtu, on peut dire : Fait beau caud, ouais, ce matin. Paraît qu'on a trouvé sept douaniers ingélés au bout du Gris-Nez. I fait beau caud ce matin. I paraît qu'on a trouvé sept douaniers ingélés au Gris-Nez. À quelqu'un qui se plaint du froid et de la neige qui bloque les routes, on peut dire : Le queue d'nos tien, all' est ben venue par un temps de gelée. Il faut être fataliste, ce qui doit arriver arrive. De quelqu'un de bavard, on peut dire : Eh, elle reste pas bec bos, elle a pas le bec ingélé, hein. Elle parle tout le temps, elle n'a pas la bouche paralysée par le froid. Elle, elle a pas le bec ingélé, hein. Oh, toudis, elle dit. Elle dit comme un pot qui bout. De quelqu'un qui fait du bruit en mangeant, on peut dire : Guette-le, li. On dirot un bidet qui minge un betterave gelée. Il claque des dents en mangeant, il fait du bruit comme s'il avait un dentier. Oh, li, là, ses dints qui claquent, on dirot un bidet qui minge un betterave ingélée. De quelqu'un qui a une figure blanche et triste, on dit : Te fais un tête de mimine ingélée, là, t'es pas bien ? Tu ressembles à un Minime transi de froid. Bon, t'in fais un tête de mimine ingélée, quoi qu'i y a qui va pas, donc ? Les Minimes étaient une congrégation religieuse de la basse ville de Boulogne qui mangeait peu et avait toujours une figure maigre, triste et pâle. Ouais, t'es figure à mimine ingélée. Oh, figure à mimine ingélée, va. Alors, on dit aussi ça de quelqu'un qui reste sans bouger. On dit, t'es là, te restes comme un grand dépindu ingélé. Hein, comme quelqu'un qui est pris par le froid, par la glace, quoi. C'est vrai que quand on a froid, on n'est pas trop vivant. Et là, ça se dit, hein, quelqu'un qui est là sans trop bouger, on dit, reste pas là, t'es là comme un grand ingélé. À un enfant qui a cassé un vase ou un autre objet en chahutant, on dit : Ouais, ben crache là-dessus, puis prie le bon Dieu qu'i gèle. C'est trop tard, tu ne peux plus rien faire pour rattraper ta bêtise. Eh ben, c'est bien. Crache dessus, puis prie le bon Dieu qu'i gèle, hein. Guette-le, il est ingélé tellemint qu'il a peur, li. Eh, tremble pas comme ça. Il tremble de peur. Il est ingélé tellemint qu'il a peur. Guette-le, i trembe comme un tien carette. De quelqu'un qui fait le fier et qui passe sans dire bonjour en regardant ailleurs, on dit : Guette-le, li, il est fier comme du brin gelé. Bon, guette-le, li, il est fier comme du brin gelé. De quelqu'un de pas dégourdi, on peut dire : Oh, li, i s'rot in raque sur eune crotte ingélée. Il n'arriverait pas à surmonter le moindre petit problème. Li, i s'rot in raque sur eune crotte ingélée. Blanque gelée, alle ara sin cul lavé. Lorsqu'un jour il a rimé, lorsqu'il y a une gelée blanche, le lendemain il pleut souvent. Blanque gelée, alle ara sin cul lavé. Blanche gelée est la messagère de la pluie. De quelqu'un qui n'a plus de relation avec sa femme, on dit : Guette-le, il a l'os ingélé, il est achevé. Il a le bas-ventre comme figé par le froid. Ouh, li, il a l'os ingélé. Un ingelure, c'est une engelure. Être ingeluré, c'est avoir des engelures. Parle-me, ti pitit. Quel est l'ange le moins adoré ? Te n'sais pas ? Eh ben, l'angelure. Guette, j'ai des ingelures tout partout. Arguette cha, j'ai des ingelures à tout partout. Une dégelée, c'est une avalanche de coups qui descendent et qui tombent. Donner ou prendre une dégelée, c'est se disputer, se battre ou se faire taper. Ah, j'ai foutu une dégelée, c'est qu'on a foutu une raclée, en fin de compte. Alors, je vois pas trop le rapport avec gel, mais en fin de compte, ça a l'air d'être la même racine, quoi. Li, il a trapé une bonne dégelée. Il a pris une volée de coups, il s'est fait casser la figure. I t'a attrapé eune dégelée, j'te jure qu'i va s'in rappeler. Il a reçu eune rude dégelée de coups de poing, li. Il a pris une danse, il a pris une douille, il a douillé. Li, il a reçu eune fameuse dégelée à coups de poing. Oh. Ouais, ben, comme j'sus arrivé en retard, ben, em' mère m'a foutu eune dégelée. J'sus arrivé tard, j'te dis pas, mère m'a foutu eune sacrée dégelée. Lorsqu'il fait froid et que quelqu'un a le nez qui coule, on peut dire : Guette, cha dégèle sous sin nez, là. Sin nez, i coule goutte à goutte. Oh, regarde, cha dégèle sous sin nez. Être dégelé, c'est aussi parfois être mort. Oh, bah Auguste, il est dégelé. Ouais, ben, li, il a fait pet bleu. Auguste, il est dégelé. Lorsqu'on s'impatiente en attendant quelqu'un, on peut dire : Ch'est que t'as, là ? T'attinds l'dégel ? T'attinds l'dégel ou quoi, là ? Quoi que t'attinds, là ? Bah, t'attinds l'dégel ? Mais quoi que t'attinds, là ? T'attinds l'dégel ?